Tira, mureddu miu, tira e camina. La strata è longa e po' caminari. Tu si di Chiazza e iu di Mazzarinu. L'amuri ni facemu di luntanu. Cavaddu curaggiusu e vulinteri, di nuddu nuddu nu pussi accianari, acciana, cavaddu beddu miu, ca avemu tanta strata ancora di fari. Lu scrusciu di la rota e la catina. Vi cantu sta canzuna paisana, cavaddu curaggiusu e vulinteri, ca nuddu nuddu si purria accianari, acciana cavaddu, ca arrivati semu. Comu fu? Bene. Ma tu facisti magari carrettieri una volta? Sì, io sempri l'avivu i vesti, n'atri, sì. Lei aveva un carretto? Sì, sì. Cu cavaddu o di... Cu cavaddu, avìamu i muli, avìamu, a quattru vesti avìamu. Un sceccu avìamu. Un sceccu, cos'è? Altri canzoni di carrettieri si sa? Altri strofe magari? Iu strofe non sacciu assai, sulu pigliatu di questa manera. Certi viaggi la mente che fa? Si chiude e basta. Allora, però se io tantu per dire uno si mette a cantare, a cantare, a cantare, che è capace che c'è qualche canzone che arripiglierei, pirchì comu ti ni scordi una canzuna finisci, basta. Giustu oppuru no? Per esempiu c'è chidda ca cantava i canzuni di Giulianu, per esempiu, chista canzuni di Giulianu sicilianu.